တေႃႇ ၽြႃး တြႃး သင်ႇၶႃႇ သြႃႇသမႃး ပေႃႈမႄႈၸဝ်ႈၵျေးၸူး ၽူႈၸဝ်ႈၵူႈတူၼ် လႄႈ ၽူႈၼမ်းၸိုင်ႈသင်ႇၶႃႇၸဝ်ႈၶဝ် ၽူႈသိုပ်ႇၶၢဝ်ႇၶဝ် လႄႈ လၢႆၵႃႈ သိုပ်ႇႁဵၼ်းသင်ႇၶႃႇ တႆးႁဝ်းၶႃႈ ဢၼ်ဝႃႈမီးယူႇတီႈ ဝဵင်းသီႇပေႃႉၶႃႈ လႄႈ ၶႃႈ။ ၶႃႈမႃးထိုင်တီႈၼႆႈ ယိၼ်းၸူမ်းတႄႉတႄႉ ဢသၢၵ်ႈၶႃႈ 72 ယဝ်ႉ။ သင်ဝႃႈ သင်ႇၶႃႇၸိုင်ႈတႆးႁဝ်းၶဝ် ဢမ်ႇလႆႈမႃးႁဵၼ်းတီႈၼႆႈ ၵဝ်ၶႃႈၵေႃႈ ယင်းပဵၼ်ၶႃႈမႃးၵႃႈၼႆႈ။ ဢိင်ၼိူဝ်မုၼ်ငဝ်း ႁူင်းႁဵၼ်းသင်ႇၶႃႇၸိုင်ႈတႆးႁဝ်းၶဝ် ၽူႈပၼ်ပၼ် တင်ႈတႄႇပၢၼ်သႃႇသၼႃႇ ပၺ်ႇၺႃႇၽေႃးၵၶႃႈ တေႃႇထိုင်မႃး တႃႇၶူးလူင် တွၵ်ႇတႃႇၶမ်းမၢႆ ထမ်ႇမသႃႇမိ ၵေႃႈသြႃႇသုၶမ်းႁဝ်း တေႃႇထိုင်ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈလႆႈမႃးႁၼ် သင်ႇၶႃႇၸိုင်ႈတႆးႁဝ်းၼႆႉ ယိၼ်းၸူမ်းတႄႉတႄႉ။ သင်ဝႃႈ သင်ႇၶႃႇၸိုင်ႈတႆးႁဝ်းၶႃႈ မႃးမီးတီႈၸၼ်ႉသွင်ၼႆႉ ၸွင်ႇႁဝ်းၶႃႈ တေလႆႈမႃးၼင်ႈၼႂ်းႁူင်းႁေႃလူင်ၼႆႉသေ ပၢင်ၵႅဝ်ႈၸိူင်ႉၼႆၶႃႈႁိုဝ်။ ဢၼ်ႁဝ်းၶႃႈလႆႈမႃးၼႆႉ ဢိင်ၼိူဝ်မုၼ်ငဝ်း ၽြႃး တြႃး သင်ႇၶႃႇ ၵေႃႈပဵၼ်သင်ႇၶႃႇ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ မႃးႁဵၼ်းဢဝ် ၽြႃးသႃႇသၼႃႇ မိူင်းသီႇရိလင်ႇၵႃး ၶႃႈ။ ၸိုဝ်ႈၵဝ်ၶႃႈ ႁၢမ်းၼမ်လႄႈ တေႁူႉၶႃႈ ၶိူဝ်းသႅၼ် ၼႆႉပဵၼ်ၸိုဝ်ႈပၢႆၵမ်ၶႃႈ။ ၸိုဝ်ႈၵဝ်ၶႃႈတႄႉတႄႉ ပဵၼ်ၼၢင်းယွတ်ႈၼု ဝႆႉၼႃႇ တေႃႈလဵဝ်တႄႉ ႁူႉဢဝ်ၶႃႈၼႃႇ။ ယွတ်ႈၼုဝႃႈထဝ်ႈဢႃႈ ယွတ်ႈဢၼ်မႃးၼႂ်းတႆးႁဝ်းၶႃႈၼႆႉ မၼ်းၶႂ်ႈဝႃႈပဵၼ်ပၢႆ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼၼ်ၶႃႈ သၢမ်ပီႈၼွင်ႉၶႃႈ ပဵၼ်ၼွင်ႉပၢႆၶႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼၼ် ၸိုဝ်ႈၶႃႈလႆႈဝႃႈ ယွတ်ႈၼု ပဵၼ်လုၵ်ႈဝၼ်းၸၼ်ၼီႇ မၼ်းႁၢႆႉ မၼ်းႁၢဝ်ၼႆၶႃႈဝႃႈ။ ပေႃးမၼ်းႁၢဝ်ၼႃႇၼႆ သႂ်ႇပႃးၼုၼႆၶႃႈဝႃႈ။ ဝႆႉၼႃႇ ၼုဝႆႉၵွၼ်ႇၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ ၸိုဝ်ႈပၢႆၵမ်ၶႃႈလႄႈ ၶိူဝ်းသႅၼ် ႁၢမ်းၼမ် ဝၢႆးသေ 20-30 ပီမႃးၼႆႉတႄႉ ၶိူဝ်းသႅၼ် ၼႃႇၶႃႈ ၸိုဝ်ႈတႄႉၵဝ်ၶႃႈတႄႉ ၵႃႈၼၼ်ႉ ၸဝ်ႈသြႃႇသုၶႃႉၶဝ် ဢၼ်ႁဝ်းၶိုၼ်းမိူၼ်ၵၼ်မႃး 30-40 ပီပၢႆၼႆႉတႄႉ ပဵၼ်ၸိုဝ်ႈတႄႉၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ ၶႃႈယွၼ်းၵပ်းသိုပ်ႇတူဝ်ႁႅင်း ပဵၼ်ၸိုဝ်ႈသွင်မဵဝ်းဝႆႉ ၵူႈဝၼ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၵဝ်ၶႃႈပဵၼ်ၵူၼ်းတႅမ်ႈလိၵ်ႈၵေႃႉၼိုင်ႈ မီးၼမ်ႉၸႂ်ႁၵ်ႉၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈ သေလၢႆ သိုၵ်းၶိူဝ်းႁဝ်း ဢၼ်ၽႄႈတိူၼ်းဝႆႉယူႇ ၼႂ်းလုမ်ႈၾႃႉၼႆႉလႄႈတႄႉ ၵဝ်ၶႃႈၶတ်းၸႂ်တႅမ်ႈလိၵ်ႈမႃး။ ၵဝ်ၶႃႈတႃႇတေတႅမ်ႈပပ်ႉမႃးၼႆႉ ၶတ်းၸႂ် လဵပ်ႈႁဵၼ်းမႃး ၼႂ်းမႃႇဢႃႇယု ၵဝ်ၶႃႈ 18 ၶႃႈ။ တႄႇၸၼ်ႉသွင်မႃးၵေႃႈ လဵပ်ႈႁဵၼ်းမႃး ၼႆႉၶႃႈလႄႈ ပဵၼ်ႁႅင်းၸႂ်ၼႂ်းၸဝ်ႈၶဝ် ပၢႆးပိၺ်ႇၺႃႇမိူင်းႁဝ်းၶႃႈၼႆႉ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ ၶႃႈတေဢမ်ႇပေႃးလၢတ်ႈယၢဝ်း။ မိူဝ်ႈဝႃးၼႆႉ ၶႃႈထၢမ်ဝႃႈ ၸဝ်ႈၶဝ်ဝႃႈ ၵႃႈမိူဝ်ႈၽုၵ်ႈၼႆႉ ယွၼ်းႁႂ်ႈမႄႈၶူးလၢတ်ႈၵႂၢမ်းဢိတ်းၼိုင်ႈၼႆ ၶႃႈဝႃႈ မွၵ်ႈ 3 ၸူဝ်ႈမူင်းၼႆယဝ်ႉ။ ၶႃႈဝႃႈ ဢိူဝ်ႈ ယႃႇပေလၢတ်ႈၼမ် လၢတ်ႈမွၵ်ႈ 10 မိၼိတ်ႉၵူၺ်းၼႆ ၼႆႁမ်ႉၶႂ်ႈလၢတ်ႈ သမ်ႉၶႂ်ႈလၢတ်ႈၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ ၶဝ်ႈၸႂ်ၶႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼၼ်လႄႈ ဢၼ်ၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်ႁိုဝ်ၼႆၶႃႈ တေလၢတ်ႈၼႄ ပၢႆးပိၺ်ႇၺႃႇမိူင်းႁဝ်း ဢၼ်ပဵၼ်ယူႇဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈၼႆႉ ပဵၼ်ပၢႆးပိၺ်ႇၺႃႇ ယိူင်းမၢႆႁၢႆၶႃႈ။ ပေႃးဢဝ်မၢၼ်ႈဝႃႈ ပန်းတိုင်ပျောက် မီးလေႃးပိၺ်ႇၺႃႇ ဢိတ်ႇသရေး။ ဢၼ်မႃးႁဵၼ်းယူႇၼႆႉ ပေႃးႁဵၼ်းယဝ်ႉ ႁဝ်းတေႁဵၼ်းတႃႇမိူဝ်းႁဵၼ်းဢီႈသင် ဢၼ်ဝႃႈၼႆႉ ၶႃႈထၢမ်လႆႈ ၽႂ်တေဢမ်ႇဝူၼ်ႉမႅၼ်ႈ။ မိူၼ်ၼင်ႇ တွၵ်ႇတႃႇၶမ်းမၢႆ ထမ်ႇမသႃႇမိ ႁဝ်းၶႃႈၼႆႉ မၼ်းမီးၶေႃႈယိူင်းမၢႆၶႃႈ။ ပေႃးၵဝ်ႁဵၼ်းယဝ်ႉ ၵဝ်တေမိူဝ်းႁဵၼ်းသင် ဢၼ်ဝႃႈ မၼ်းၸဝ်ႈမီးမႃး ၸဵမ်မိူဝ်ႈမၼ်းၸဝ်ႈတႄႇၶိုၼ်ႈ ႁဵၼ်းယူႇမိူင်းႁဝ်းၼၼ်ႉၶႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈမၼ်းၸဝ်ႈမီးၸွမ်းယိူင်းမၢႆ ပေႃးဢဝ်မၢၼ်ႈဝႃႈ ความฝัน ပေႃးဢဝ်ထႆးဝႃႈ ความฝัน ပေႃးဢဝ်ႁဝ်းဝႃႈယိူင်းမၢႆ ပေႃးၵဝ်မိူဝ်း ၵဝ်တေမိူဝ်းႁဵတ်းဢီႈသင်။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဢၼ်ႁႂ်ႈမိူဝ်းႁဵတ်းလႄႈ မိူဝ်းႁဵတ်းၼၼ်ႉၵေႃႈ တိုၼ်းတေႁဵတ်းႁႂ်ႈမၼ်းၶႅၼ်းသေပိူၼ်ႈ သိၵ်ႈၼိုင်ႈယဝ်ႉသိၵ်ႈၼိုင်ႈ ႁႂ်ႈမၼ်းပုင်ႈၶိုၼ်ႈၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ ၶႂ်ႈယွၼ်းထၢမ်ဝႃႈ ၸွင်ႇႁဝ်းၶႃႈမီးၶေႃႈယိူင်းမၢႆဝႆႉ သင်ဝႃႈဢမ်ႇမီးၵေႃႈ ၶႂ်ႈႁႂ်ႈၸဝ်ႈၶဝ်ဝၢင်းၶေႃႈယိူင်းမၢႆ။ ဢၼ်ၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်ဢၼ်လႃႇ ပုၼ်ႈတႃႇတူဝ်ၵဝ်ႇၵႃႈ ပုၼ်ႈတႃႇၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈ ဝၢၼ်ႈမိူင်း။ ဝၢၼ်ႈမိူင်းၼႆႉ ၶႃႈဢမ်ႇမၢႆထိုင်မိူင်းတႆးဝႆႉ မိူင်းႁူမ်ႈတုမ်လူင် ပီႈၼွင်ႉသူႁဝ်းၶႃႈၼႆႉ ၶႂ်ႈႁႂ်ႈမၼ်းၶိုၼ်ႈယႂ်ႇၼႆႉ မၼ်းယူႇတီႈသင်ႇၶႃႇႁဝ်းၶႃႈမိူဝ်းၼႃႈ မၼ်းယူႇတီႈၵူၼ်းၼုမ်ႇႁဝ်း။ လုၵ်ႈဢွၼ်ႇဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ တေပဵၼ်ၽူႈဢွၼ်ႁူဝ်မိူဝ်းၼႃႈၼႆႉ ၸႂ်ႈၶႃႈ တေပဵၼ်ၽူႈၵေႃႉၶႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈၵူၼ်းထဝ်ႈၼႆႉ တေတၢႆၵႂႃႇယဝ်ႉ။ ၵူၺ်းၼႃႇ ၽူႈဢွၼ်ႁူဝ်တေမႃးၽူႈထဝ်ႈမိူဝ်းၼႃႈၼၼ်ႉ မၼ်းတေပဵၼ်ၽူႈဢွၼ်ႁူဝ်ၶၢႆႉႁႃႉ ၽူႈဢွၼ်ႁူဝ်လီ ဢၼ်ဝႃႈဢိင်ၼိူဝ် ဢၼ်ႁဝ်းၶႃႈတေႁဵတ်းၵူႈပွင်ႇဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ။ ပေႃးႁဝ်းၶႃႈၶႂ်ႈႁႂ်ႈပဵၼ်ၽူႈဢွၼ်ႁူဝ်လီၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈတေလႆႈၶတ်းၸႂ်ႁႂ်ႈပဵၼ်ၽူႈလီ။ ပေႃးႁဝ်းၶႃႈၶႂ်ႈမီးၽူႈဢွၼ်ႁူဝ်ၵတ်ႉၶႅၼ်ႇၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈတေလႆႈၶတ်းၸႂ်ႁႂ်ႈပဵၼ်ၽူႈၵတ်ႉၶႅၼ်ႇ။ မိူၼ်ၼင်ႇ ၸဝ်ႈၽူႈလူင်ႁဝ်းၶႃႈၼႆႉ မၼ်းၸဝ်ႈၵေႃႈၶတ်းၸႂ်ႁႂ်ႈၵတ်ႉၶႅၼ်ႇ ႁႂ်ႈလႆႈပဵၼ်ၽူႈဢွၼ်ႁူဝ်ၵတ်ႉၶႅၼ်ႇသေလီလႄႈ မၼ်းၸဝ်ႈဝၢင်းဝႆႉမႃး တီႈမိူဝ်ႈၶၢဝ်းတၢင်း 30-40 ပီပူၼ်ႉမႃးသေလႄႈ ယၢင်ႈၸွမ်းၼင်ႇ ၶေႃႈယိူင်းမၢႆ ဢၼ်မၼ်းၸဝ်ႈၶႂ်ႈပဵၼ်မႃး။ ဝၼ်းမိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ၸဝ်ႈဝႃႈ ၵဝ်ၶႃႈမႃးသၢင်ႈၶႅပ်းၶႃႈ မႃးပဵၼ်ပၢႆးမူၼ်ႈဝႆႉ တူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇၼႆႉ မီးၶေႃႈယိူင်းမၢႆဢီႈသင် ဢၼ်ဝႃႈၼႆႉ ၶႂ်ႈႁႂ်ႈၸဝ်ႈၶဝ်ဝူၼ်ႉသေႁဵတ်းၸွမ်း။ ၸိူဝ်းဢၼ်ဢမ်ႇမီးၶေႃႈယိူင်းမၢႆၼၼ်ႉ မၼ်းပဵၼ်ႁိုဝ်လႃႇ။ ဢဝ်မၼ်းဝႃႈၵႃႈ တႆးႁဝ်းၶႃႈၼႆႉ ပေႃးႁဵတ်းသင်မႃးၵေႃႈ တူၺ်းတူၺ်းသေႁဵတ်းလႄႈ ၵႂႃႇဝႃႈ တူၺ်းတူၺ်းသေႁဵတ်း။ ႁဵတ်းဝႆႉၼိုင်ႈပၢင် ၶႃႈလႆႈဢဝ်ၽူႈၽွၼ်းၽၢႆႇမိူင်းၵႅင် ၶႃႈမီးငွမ်ႉမီးဝၢၼ်ႇ ငိုၼ်းသိုဝ်ႉငွမ်ႉမီး ၶႃႈတေႁဵတ်းၶိုၼ်းလႃႇ။ တူၺ်းတူၺ်းႁဵတ်းၶိုၼ်း တူၺ်းတူၺ်းႁဵတ်းၶိုၼ်းမႃးလၢႆလၢႆၶႃႈ ၸဝ်ႈၸဝ်ႈၶႃႈ။ ယဝ်ႉၵမ်းၼႆႉ တူၺ်းတူၺ်းႁဵတ်းၶိုၼ်းၵေႃႈ ဝၢင်းၵေႃႉမၼ်းၶႅမ်ႉၶႃႈၼႃႇ ၶႃႈတေလၢတ်ႈၼႄဢၼ်ၼိုင်ႈ။ ၼႂ်းမိူင်းႁဝ်းၶႃႈၼႆႉ ၸုမ်းယိပ်းၵွင်ႈၵၢင်ႇၵေႃႈၼမ် ဢွၼ်ၵၼ်တိုၵ်း သိုၵ်းလူင်ပွင်ၸိုင်ႈမၢၼ်ႈၶဝ် ၶၢင် ၶျၢင်း ယၢင်းၽိူၵ်ႇ ယၢင်းလႅင်ၶဝ်ၼႆႉ ႁႅင်းလႃႇၼႆ ၽႂ်မႃးၼႆႉ ၵေႃႈတေလႆႈၽိတ်းတူၺ်းဝႃႈ ပေႃးၶဝ်တိုၵ်းလၢႆးၼႆႉ ၶဝ်တေမႃးလၢႆးသင်။ ပေႃးယၢမ်ႈတိုၵ်းၵၼ်ႁႃႈပွၵ်ႈၼႆ ၶဝ်လၢမ်းလႆႈ ၵေႃႈတေမႃး ၶဝ်တေသႂ်ႇၽႅၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ် ၶဝ်တေဢဝ် ပိၵ်ႇၶႂႃၶိုၼ်ႈၼၼ်ႉတၢင်းႁႃႉ ပိၵ်ႇသၢႆႉၶိုၼ်ႈၼၼ်ႉတၢင်းႁႃႉ ၼၼ်ႉၵေႃႈ ၶဝ်တေထွႆမႃးဝႅတ်ႉတၢင်းလင်ႁႃႉၼႆ ပိူၼ်ႈလၢမ်းလႆႈဢဝ်။ ၵူၺ်းၼႃႇ တႆးႁဝ်းၼႆႉ ဢမ်ႇလၢမ်းလႆႈၶႃႈ မၢၼ်ႈၶဝ်ဝႃႈ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈသင်လႃႇ ႁဝ်းဢမ်ႇမီးၽႅၼ်ဢီႈသင် ႁဝ်းတူၺ်းတူၺ်း ၶိုၼ်ႈမႃး ဢမ်ႇလၢမ်းလႆႈၽႅၼ်ႁဝ်းၼႆၶႃႈ။ ၼႆႉၵေႃႈ တေၽႅၼ်ၶႃႈယဝ်ႉၼေႃႈ ၸဝ်ႈၶဝ်ဝႃႈၼႃႇ။ ဢၼ်ၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈဝႃႈ မိူဝ်ႈၼၼ်ႉ ဝၼ်းၼႆႉၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ ဢမ်ႇႁူႉၽႅၼ်ႁဝ်းလႄႈ ႁဝ်းတူၺ်းတူၺ်း ႁဵတ်းၶိုၼ်ႈႁိုဝ် ဢၼ်ၼၼ်ႉၼႃႇ။ ၶႃႈထၢမ်တူၺ်းၶႃႈ ၸဝ်ႈၶဝ် ပေႃးမိူဝ်း တေမိူဝ်းႁဵတ်းသင် ပႆႇဝႃႈၼႄႇ ဢဝ်မၼ်းဝႃႈ ၵေႃႈပိူဝ်ႈဢဝ်မၼ်းဝႃႈလႄႈ ဝၢႆးမႃးႁႅင်းၶႃႈလႃႈ၊ ပေႃးဢမ်ႇမီးၽႂ်ဝႃႈၵေႃႈ မိူဝ်းထၢမ်မၼ်းၶႃႈ။ ၵေႃႈၼႃႇ ယႃႇပေလိုမ်းၶႃႈ သင်ႇၶႃႇၶၢမ်ႈမိူဝ်းၼႆႉ မိူဝ်းၽႅဝ်မိူဝ်းၼႆႉ ပဵၼ်ၵူၼ်းၸႂ်ႉမႄႈယိင်းၶဝ်။ ႁႅင်းလႃႇ ၼႂ်းၼႆႉ ၵၢၼ်သွၼ်လႄႈ သင်ႇၶႃႇၼႆႉ မၼ်းဢမ်ႇၸႂ်ႉလႆႈၼႃႇ မိူင်းၶူင်းၵၢင်ၶႃႈ။ မၢင်မၢင်ၵေႃႈ မိူဝ်းပဵၼ်ၵူႈၸွမ်း ပၢၼ်ႇတၵႃႇ ၸဝ်ႈၶဝ်မီးၶေႃႈယိူင်းဢၢၼ်း ၶႂ်ႈပဵၼ်ၽူႈပၢၼ်ႇတၵႃႇၼႆႉ ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ ၶႂ်ႈမိူဝ်းပဵၼ် ပႃႇမွၵ်ႉၶလူင် ၼႂ်းၸၼ်ႉၸွမ်လူင်မိူင်း တွင်ႇၵျီးႁဝ်း ၸၼ်ႉၸွမ်သင်ႇၶႃႇၸိုင်ႈတႆးႁဝ်းၶႃႈၼႆႉ တေႃႈလဵဝ် တီႈဢၼ်ၽူႈႁဝ်းၶႃႈၼႆႉၵေႃႈ ၼႂ်းၸၢတ်ႈသုၶမ်းႁဝ်းလႃႇ ဝၼ်းထီႉ 22 ၼႆႉ တေဢဝ် ၼႃႇၵႃႇယုင်ႇ ဢၵျူဝ်းၶႃႈ ႁဵတ်းပၢင်ၵုမ်ၼၼ်ႉ တေယူႇပၼ် သင်ႇၶႃႇၸိုင်ႈတႆး ဢၼ်ၼႆႉ ပုတ်ႉထၸိုင်ႈတႆးႁဝ်း တေမႃးပဵၼ် တိုၵ်းၽႄမၼ်းၼႆၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ မုင်ႈမွင်းၶႃႈ မုင်ႈမွင်းၽႂ်ၶႃႈလႃႇ မုင်ႈမွင်းသင်ႇၶႃႇၸိုင်ႈတႆးႁဝ်း။ ၶႃႈၶႂ်ႈဝႃႈလႃႇသေ ႁဝ်းၶႃႈတင်ႈမႃး ပုတ်ႉထၸဝ်ႈၵႃႈတူၼ်ႈၼႆႉ ၶႃႈယိၼ်းၸူမ်းၼႃႇ ၼွၼ်းၵေႃႈဢမ်ႇလပ်းၶႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ ၶဝ်ၵေႃႈ ပၵ်းသင်ႇလဵၵ်းသင်ႇတွင်းဝႆႉၶႃႈၼႃႇ။ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ တွၵ်ႇတႃႇ ၶမ်းမၢႆ ထမ်ႇမသႃႇမိ ႁဝ်းလႄႈသင်၊ သြႃႇၸဝ်ႈသုၶမ်း ႁဝ်းလႄႈသင်၊ လပ်းတႃလိုမ်းမိူင်း ၵႂႃႇၼိပ်ႉပၢၼ်ႇပႅတ်ႈႁဝ်းယဝ်ႉ ၵေႃႈလႆႈၽႂ်တေပုတ်ႈၶႃႈလႃႇ။ ၼႆႉ ၸွင်ႇၸဝ်ႈၶဝ် ပုတ်ႈဝႆႉၶႃႈ။ ပေႃးဢမ်ႇမီးၽႂ်ပုတ်ႈ ၶွင်ႁဝ်းပဵၼ်ၶွင်ပိူၼ်ႈၶႃႈ။ မဵဝ်းႁၼ်လႆႈ ဢၼ်ဝႃႈၼႆႉ ၶွင်ႁဝ်း ၸၢင်ႈပဵၼ်ၶွင်ပိူၼ်ႈ။ မီးငိုၼ်းၶမ်းလူင်ဝႆႉၵေႃႈ ပေႃးႁဝ်းတၢႆ ၸၢင်ႈပဵၼ်ၶွင်ပိူၼ်ႈၶႃႈ။ မီးႁူင်းႁဵၼ်းဝႆႉၵေႃႈ ပေႃးႁဝ်းဢမ်ႇမီးၵူၼ်းၶႅင်ႇၵုမ်း ပေႃးႁဝ်းတၢႆ ၸၢင်ႈပဵၼ်ၶွင်ပိူၼ်ႈၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ လီၼၵ်းၸႂ်တႄႉတႄႉ။ ၽူႈဢွၼ်ႁူဝ်ႁဝ်း ၼမ်းမႃးၼႆႉ ၶပ်ႉၶိုင်ၶိုၵ်ႉၶႅမ်ႉ ၸွမ်းၼင်ႇၶေႃႈယိူင်းဢၢၼ်း ၶေႃႈယိူင်းမၢႆ ၶေႃႈၸဝ်ႈၶေႃႈႁဵတ်းမႃးၼႆႉၶႃႈ။ လုၵ်ႈၼွင်ႉပွတ်းပၢႆ ပေႃးဢမ်ႇသိုပ်ႇပုတ်ႈလႆႈ ၶွႆႈၶိုင်ပေႃးၼႆ ၶွင်ႁဝ်း တေပဵၼ်ၶွင်ပိူၼ်ႈၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ မႃးပၼ်ၶေႃႈမုၼ်းဝႆႉ တီႈၸဝ်ႈၶဝ် ၸဝ်ႈဝႃႈၶႃႈမႃးၼႄႇ။ ၸိူဝ်းဢၼ်ပႆႇမီးၶေႃႈယိူင်းမၢႆၵေႃႈ ၶႂ်ႈႁႂ်ႈၸဝ်ႈၶဝ် တမ်းၶေႃႈယိူင်းမၢႆ၊ ၸိူဝ်းမီးယဝ်ႉၵေႃႈ ၶႂ်ႈမၼ်းၶိုၵ်ႉၶႅမ်ႉလိူဝ်သေ ဢၼ်ႁဝ်းယိူင်းမၢႆဝႆႉၼၼ်ႉ ၼႆ ၶႂ်ႈႁႂ်ႈၸဝ်ႈၶဝ် ၶတ်းၸႂ်ထႅင်ႈ ၼႆ ၸႂ်လႆႈမႃးသႄႉၶႃႈၼႃႇ။ ၶႃႈမႃးပၼ်ၵႂၢမ်းမၢႆ ႁဵတ်းၼႆလႄႈ ပိူၼ်ႈၵႆႉဝႃႈ ပေႃးသႂ်ႇၼႃႈၶရိတ်ႉသတႅၼ်ႇမႃးၼႆ မၼ်းၵႆႉလႃႇႁဝ်း ၼႆၶႃႈဝႃႈ။ ၼႆၵေႃႈ ပေႃးၸဝ်ႈၶဝ်သွၼ်ဝႃႈလႃႇၵေႃႈ တေလႆႈၵႂၢမ်းလႃႇမိူဝ်း၊ ပေႃးဝႃႈသွၼ်ဝႃႈ ပဵၼ်ပၢႆးဝူၼ်ႉၼႆၵေႃႈ တေလႆႈပၢႆးဝူၼ်ႉမိူဝ်းၶႃႈ။ ၼႆ ပၢႆးပိၺ်ႇၺႃႇတႆးႁဝ်းၶႃႈၼႆႉ ၵႆႉ မိူင်းမၢၼ်ႈႁဝ်းၶႃႈၼႆႉ မၼ်းပဵၼ် ပၢၼ်းတႆးတႄႉ မီးလႆႈပိၺ်ႇၺႃႇဢီႈသၼိတ်ႉ ႁဵတ်းၼႆ ၶၢမ်ႈမၢႆထိုင်တႆးႁဝ်းဝႆႉ။ မိူင်းႁဝ်းၶႃႈၼႆႉ ၶိုၼ်ႈႁဝ်းတႄႉ ၵႃႈသူႇသွၼ်ႁဝ်း လူဝ်ႇမႃးၵျွၵ်ႈၵၼ် ငိုၼ်းၵေႃႈသဵင်ႈၼႃႇ ၵူႈမဵဝ်းၵေႃႈသဵင်ႈ တေႃႇထိုင်တေဢွၵ်ႇ 10 တၢၼ်း 12 တၢၼ်းၼႆႉ လႆႈၵေႃႈဝႆႉ 1 လိူၼ် ပဵၼ် 10 သႅၼ် 20 သႅၼ် 1 ပီၼႆႉ ပၢၵ်ႇသွင်ပၢၵ်ႇၶႃႈ။ ပေႃးလႆႈၵႂၢႆးမႃးၼႆႉၶႃႈလႃႈ ဢဝ်ၵႂၢႆးမိူင်းပႃႉ ႁႂ်ႈမိူင်းဝၢၼ်ႈ ဝၢၼ်ႈႁႂ်ႈယွၼ်းငိုၼ်း ဢူႈမႄႈၸၢႆးၽႅဝ်။ ၼႆႉပွင်ႇဝႃႈ ဝၢၼ်ႈမိူင်းႁဝ်းၶႃႈၼႆႉ တမ်းပၼ်ဝႃႈ လုၵ်ႈဢွၼ်ႇၸၼ်ႉသွင်ၸိူဝ်းၼႆႉ ပေႃးဢွၵ်ႇမႃး တေဢဝ်ၸႂ်ႉၶဝ်ၵႃႈလႂ်။ တေႃႇႁဝ်းၶႃႈမီးၼႆႉ ႁူင်းငၢၼ်း ၸၢင်ႈႁႂ်ႈႁဝ်းၶႃႈမီး ထႃႇၼႃႉသၢႆႇယႃႇ ဢၼ်ဝႃႈ ပေႃးႁဝ်းၼႆႉ မၼ်းဢမ်ႇတၼ်းၵိၼ်ပိူၼ်ႈ၊ ပိူၼ်ႈမီးပီႈၼွင်ႉၸိူဝ်ႉၶိူဝ်းယႂ်ႇ ပီႈၼွင်ႉၸဝ်ႈပီႈလၢၼ် မႂ်းလုၵ်ႈမၼ်း ဢဝ်သႂ်ႇမူတ်းမူတ်း။ ပေႃးဝႃႈ လူင်ပွင်ၸိုင်ႈၼႆႉ မၼ်းဢမ်ႇၽႅၼ်ပၼ်ဝႃႈ လုၵ်ႈဢွၼ်ႇၸိူဝ်းၸၼ်ႉသွင်ၸိူဝ်းၼႆႉ တေဢဝ်ၶဝ်ၸႂ်ႉၵႃႈလႂ် ဢၼ်ဝႃႈၼႆႉ မၼ်းဢမ်ႇမီးမႃးၶႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼၼ်လႄႈ ဝၢၼ်ႈမိူင်းႁဝ်းၶႃႈၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်ႁၢင်ႈ ပၢၼ်လႂ်တႄႉ မီးလႆႈပိၺ်ႇၺႃႇဢီႈသၼိတ်ႉ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ၼၼ်ႉၼႃႇ ၵဝ်ၶႃႈတႄႉ ၶိုၼ်းမႃးၽုၵ်ႇၸႂ်လႆႈ ပၼ်ပၢႆးဝူၼ်ႉတီႈၸဝ်ႈၶဝ်ဝႃႈ ယႃႇပေႁႂ်ႈႁဝ်းလႆႈပဵၼ် ပၢၼ်လႂ်တႄႉ မီးလႆႈ ၽူၼ်းၸီးပိၺ်ႇၺႃႇဢီႈသၼိတ်ႉ။ ဢၼ်ၼႆႉ ယွၼ်းပၼ်ပၢႆးဝူၼ်ႉဝႆႉလီလီၶႃႈ။ ထႅင်ႈဢၼ်ၼိုင်ႈ သမ်ႉပဵၼ်ၼင်ႇၵႃႈလႃႇ မိူင်းႁဝ်းၼႆႉ ႁဝ်းတေႃႈလဵဝ် ႁဝ်းဢွၼ်ၵၼ်သုင်ၶႃႈ၊ ႁဝ်းႁဵၼ်းပၢႆးပိၺ်ႇၺႃႇသၢင်ႈၽိုၵ်းၶႃႈၼႃႇ။ သိုပ်ႇထိုင်တေႃႇပိၺ်ႇၺႃႇဢီႈသၼိတ်ႉ ၶေႃႈဢဝ်မႃးၼႃႇ၊ ႁဵၼ်းလႄႈပၢႆးပိၺ်ႇၺႃႇသၢင်ႈၽိုၵ်းလႃႈ ပေႃးဝႃႈၼႆ သၢင်ႈၽိုၵ်းၵၼ်ဝႃႈၼႆ ၵူႈၵေႃႉၼႆႉ ၶုၼ်ႁေႃၶမ်းၶီႇၶႃႈ ၸွင်ႇၸႂ်ႈၶႃႈ ၸဝ်ႈၶဝ်ဝႃႈ ၶုၼ်ႁေႃၶမ်းၶီႇ ၶႅမ်ႉၵေႃႈၶႅမ်ႉ ၸၢင်ႉၽိူၵ်ႇၼႆႉ တေႃႇၵူၼ်း မီးၽူႈမီးၵၢင်ႇ ၸွင်ႇမီး ႁဝ်းၵေႃႈ ၶႂ်ႈလႆႈၶႂ်ႈၸၢင်ႉၽိူၵ်ႇ မၼ်းၵေႃႈ သိုဝ်ႉမႃးၶႂ်ႈ ၵႃႈၵႃႈပႅင်းပႅင်း မႃးဝႆႉၵႂႃႇ လႆႈၵေႃႈ လႆႈလုၵ်ႈလၢၼ် လီၵၢၼ်ၶိုၼ်းမႃး လႆႈၵၢၼ်ပၼ်ၽႃႈၵႃႈ လႆႈသိုဝ်ႉပၼ်ယႃႈ လႆႈလဵင်ႉပၼ်သႃႇတိ ၸွင်ႇႁဝ်းႁတ်းၶီႇၵႃႈ ၸွင်ႇႁဝ်းႁတ်းၶီႇ ႁဝ်းဢမ်ႇႁတ်းၶီႇ ၶီႇၵေႃႈ ႁဝ်းဢမ်ႇလႆႈၶီႇ ပၢႆးၵႃႈယဝ်ႉၶႃႈ။ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ တႆးႁဝ်းၶႃႈၼႆႉဝႃႈ ၵႂႃႇသွၼ်ၼွၵ်ႈမိူင်းၶႅမ်ႉ ၵႂႃႇမေႃၵႂၢမ်းဢႅင်ႇၵလဵတ်ႈမႃး သူင်ႇ ၵႂႃႇၸူႇၸွမ်းဢႅင်ႇၵလဵတ်ႈ ၵႂႃႇသွၼ်တႄႉ ၵႂႃႇသူင်ႇဢႅင်ႇၵလဵတ်ႈ မႃးမိူင်းႁဝ်း ၵႂၢမ်းႁဝ်းသမ်ႉမေႃၼႆႉ ၵႂၢမ်းႁဝ်းၵေႃႈမေႃ ၵႂၢမ်းဝၢၼ်ႈမိူင်းၵေႃႈမေႃ ၸွင်ႇလူဝ်ႇဝႃႈ ၸိူဝ်းၼၼ်ႉ တေမႃးယူႇၸွမ်းႁဝ်း ၶဝ်ဢမ်ႇမႃးၶိုၼ်းႁဝ်း။ မိူဝ်ႈႁဝ်းၶႃႈၼုမ်ႇ ႁဝ်းထွၵ်ႈလႆႈၶႃႈ ၶိုဝ်းႁဝ်း 1 ပီ ႁဵင်သႅၼ်ၵေႃႈ ႁဝ်းပၼ်လႆႈၶႃႈ။ ႁဝ်းမုင်ႈမွင်းလုၵ်ႈဢွၼ်ႇႁဝ်း တႃႇတေသွၼ်ပိၺ်ႇၺႃႇမႃး ႁဝ်းၶႃႈၶႂ်ႈပိုင်ႈၽွမ်ႉပိုင်ႈၽွႆးၶဝ်ၶႃႈ။ တူဝ်ႁဝ်းၵေႃႈ ၶႂ်ႈပိုင်ႈၽွမ်ႉၶဝ်၊ ဝၢၼ်ႈမိူင်းႁဝ်းၵေႃႈ ၶႂ်ႈလႆႈပိုင်ႈၽွမ်ႉၶဝ်လႄႈ ႁဝ်းၶႃႈၸင်ႇသူင်ႇပၢႆးပိၺ်ႇၺႃႇၶဝ် သင်ပဵၼ်ၶႃႈႁူႉ။ ၵမ်းၼႆႉ လုၵ်ႈႁဝ်းၼႆႉ ၵႂႃႇႁဵၼ်းၽြႃးၼႆႉ ၼွၵ်ႈမိူင်း သဵင်ႈ 1 ပီ 1000 သႅၼ်ႁိုဝ် 2000 သႅၼ်ႁိုဝ် ၵႂၢမ်းတႆးၵေႃႈဢမ်ႇမေႃယဝ်ႉ မေႃၵႂၢမ်းဢင်းၵိတ်ႉ လၢႆလၢႆ ၵႂႃႇယူႇၼွၵ်ႈမိူင်း။ ဢူႈမႄႈႁဝ်းဢမ်ႇမေႃၵႂၢမ်းဢင်းၵိတ်ႉၶဝ်ၼႆႉ ၸွင်ႇဢူႈမႄႈတေၸၢင်ႈလၢတ်ႈတေႃႇၵၼ် တင်းလုၵ်ႈလၢၼ် ဢမ်ႇၸၢင်ႈလၢတ်ႈ။ ယႃႇၼၵ်းၶိုၼ်းဝႃႈ မၵ်းၶႃႈၼႆႉ ထူဝ်ႇၼဝ်ႈ ၶႂ်ႈၵိၼ်ၶျီးသ် ပေႃးၼႆ ႁဝ်းသမ်ႉဢမ်ႇမီး။ လူဝ်ႇၸိူဝ်းၼႆႉ ၸင်ႇတေမႃးယူႇၸွမ်းႁဝ်း။ ႁဝ်းသဵင်ႈငိုၼ်းလူင်ၼမ်ၼမ် မိူဝ်ႈၽွင်းႁဝ်းလဵၵ်ႉ ႁဝ်းႁႃသူင်ႇလႆႈၵေႃႈ ၽိူဝ်ႇႁဝ်းထဝ်ႈမႃး ဢဝ်လႆႈၵေႃႈ မႆႈၵႂၢင်ႈဢွၵ်ႇမႃးယူႇၸွမ်းႁဝ်း တေပိုင်ႈၽႂ်ၶႃႈလႃႇ သူၸဝ်ႈဝႃႈ။ မိူၼ်ႁဝ်းၵႂႃႇသိုဝ်ႉၸၢၵ်ႈ ၽုၵ်ႇလူင်မႃးဝႆႉ ႁဵတ်းၸွင်ႇႁဝ်းၶႃႈလႆႈၶီႇၶႃႈႁိုဝ်။ ႁဝ်းဢမ်ႇလႆႈၶီႇ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ၶေႃႈဝူၼ်ႉတႃႇတႆးႁဝ်း။ ဢၼ်ႁဝ်းၶႃႈမုင်ႈမွင်းၼႆႉ မိူၼ်ၼင်ႇသင်ႇၶႃႇၸိုင်ႈတႆးႁဝ်းၶဝ် သင်ႇၶႃႇတႆးႁဝ်းၶႃႈ လႆႈမႃးႁဵတ်းၼႆႉ တူဝ်တႅၵ်ႈလူင် ဢၼ်လီတီႈသုတ်းႁဝ်းၶႃႈၼႆႉ မိူၼ်ၼင်ႇ တေႃႇၵႂႃႇၶမ်းမၢႆ ထမ်ႇမသႃႇမိ မိူၼ်ၼင်ႇ သြႃႇၸဝ်ႈသုၶမႃးၶဝ် ၶဝ်ၸဝ်ႈမီးၶေႃႈယိူင်းဢၢၼ်းမႃးႁဵတ်းၶႃႈ မိူဝ်ႈၸဝ်ႈတေမႃးတီႈသိင်ႇၵူဝ်ႇၼႆႉ မိူၼ်ၼင်ႇၸဝ်ႈတိုၵ်ႉမီးတီႈ တၼႃႉတႄႉ ၵႃႈတူဝ်ယၢင်ႇၵူႈ ႁဝ်းၶႃႈႁူႉၵၼ်ၼႆႉ ၸဝ်ႈၶႃႈတေဢွၵ်ႇၵႂႃႇၼွၵ်ႈမိူင်းဢႃႉ ၶႃႈၵေႃႈတေၵႂႃႇႁဵတ်းၵူၼ်းႁၢႆႉ ၶၢမ်ႈလၢတ်ႈၶႃႈ ၶႃႈလၢတ်ႈၸဝ်ႈသြႃႇသုၶမႃးဝႆႉ။ ၸဝ်ႈသြႃႇသုၶမႃး ပေႃးမႄႈဢွၵ်ႇၵႂႃႇဢဝ်ပဵၼ်ယဝ်ႉ ၸဝ်ႈၵေႃႈႁဵတ်းပႆႇယဝ်ႉ ပေႃးၸဝ်ႈယဝ်ႉမႃး ၸဝ်ႈတေလႆႈႁဵတ်းသင် ႁဵတ်းတၢမ်ႇပၢၼ်ႇတႃႇၼႃႇ ၽိဝ်ႈၶႃႈၸဝ်ႈႁဝ်း ႁဝ်းတေဢမ်ႇလႆႈၽၢတ်ႇၸိူဝ်ႉၶိူဝ်းႁဝ်း။ ၸဝ်ႈႁဝ်းမႃးပၵ်းၶႅပ်းလႅင်းၶႃႈ ႁဵတ်းတႄႉၶႃႈ ၸွင်ႇလင် ႁဝ်းၶႃႈၶႂ်ႈလႆႈၵူၼ်းမဵဝ်းၼၼ်ႉ ဝႃႈသိုဝ်ႈသိုဝ်ႈမၼ်း ႁဵတ်းယဝ်ႉၶိုၼ်းမႃး ႁဵတ်းပၼ်ၶိုၼ်းၸိူဝ်ႉၶိူဝ်းႁဝ်း ႁဵတ်းယဝ်ႉၶိုၼ်းမႃး သၢင်ႈပၼ်ဝၢၼ်ႈမိူင်းႁဝ်း ႁဵတ်းယဝ်ႉႁဵတ်းဢဝ် သဵင်ႈဝႃႈသဵင်ႈငိုၼ်းၼမ်ၼႃႇၵႂႃႇ မီးတႄႇမိူင်းလႂ်မိူင်းလီပုၼ်ႉႁူႉ ၶႃႈတေလၢတ်ႈၼႄ ႁဝ်းၶႃႈပဵၼ်တႆးၵေႃႉၵၼ်ၶႃႈ ပဵၼ်ဢင်းသႃးၶႃႈ။ မိူဝ်ႈၼၢင်းယိင်းၵေႃႈ ႁၢပ်ႇဝႆႉယူႇၼႂ်းမိူင်းၵမ်ႇၽႃႇၼႆႉ ၶဝ်ၸိုဝ်ႈၼၼ်ႉ ၽူႈတူၵ်းၶႃႈ ၸိုဝ်ႈၼၼ်ႉပဵၼ်ဢင်းသႃး။ ၶႃသွင်ၵေႃႉၽူဝ်မေး မီးလုၵ်ႈသၢမ်ၵေႃႉၶႃႈ။ ၵူဝ်ၶိုၼ်းၵႃႈ ၵူဝ်လုၵ်ႈဢွၼ်ႇမေႃလဵင်ႉ မႃးလဵပ်ႈသူင်ႇၶႃႈၼႆႉ ၵႂႃႇၼွၵ်ႈမိူင်း။ လုၵ်ႈၶႃၵႂႃႇယူႇၼွၵ်ႈမိူင်း ၵႂႃႇဢဝ်ၽူဝ်မေးၼွၵ်ႈမိူင်း ဢမ်ႇမႃးၶိုၼ်း။ ၶႃဢမ်ႇယူႇၼႆႉ ၽူႈထဝ်ႈၼၢႆးၶႃႈ 30 ပၢႆ ၵႃႈၼႂ်းလုမ်းလႃးၵၼ်ၶႃႈ လုၵ်ႈဢမ်ႇမႃးႁႃႁႂ်ႈၵေႃႈ ၸွင်ႇႁဝ်းၶႃႈ ၶႂ်ႈလႆႈမဵဝ်းၼၼ်ႉ။ ဢူႈမႄႈၵေႃႈ ဢမ်ႇလႆႈပိုင်ႈ၊ ဝၢၼ်ႈမိူင်းၵေႃႈ ဢမ်ႇလႆႈပိုင်ႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်ၼင်ႇ ပၢႆးပိၺ်ႇၺႃႇသၢင်ႈၽိုၼ်ၶႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼၼ်လႄႈ ၶႃႈၼႆႉ ၶႃႈၶႂ်ႈမႃးပၼ်ဢိၵ်ႇမီးသွင်ဢၼ်။ ၼိုင်ႈဢၼ်ၼႆႉ ႁဝ်းလူဝ်ႇမီးၶေႃႈယိူင်းမၢႆႁဵၼ်း။ မိူဝ်ႈၵႆႈ ဢၼ်ပၢႆးပိၺ်ႇၺႃႇသၢင်ႈၽိုၼ်ၵေႃႈ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဢမ်ႇမီးၶေႃႈယိူင်းမၢႆ။ လူဝ်ႇမေႃၵႂၢမ်းဢင်းၵိတ်ႉလူး၊ လူဝ်ႇမေႃၶႅၼ်းဢင်းၵိတ်ႉ။ English is only a language ၼႃႇ မၼ်းပဵၼ်ၽႃႇသႃႇၵႂၢမ်းလၢတ်ႈဢၼ်ဝႆႉ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ မိူင်းႁဝ်းၶႃႈၼႆႉ ပိၵ်ႉၸိူဝ်းၼႆႉမႃးလႄႈ တႃႇပီႈၼွင်ႉတႆးႁဝ်းၶႃႈၼႆႉ လူဝ်ႇလႆႈမေႃၵႂၢမ်းဢင်းၵိတ်ႉ၊ လူဝ်ႇလႆႈမေႃၵႂၢမ်းၶႄႇ၊ လူဝ်ႇလႆႈမေႃၵႂၢမ်းၵျႃႇပၢၼ်ႇ၊ ၵႂၢမ်းတႆးတႄႉ ဢမ်ႇမေႃၵေႃႈဢမ်ႇပဵၼ်သင်။ တူင်ႇၸိူဝ်ႉၶိူဝ်းႁဝ်းၶႃႈ တေႁၢႆၶႃႈႁိုဝ်။ ႁဝ်းၶႃႈ ၶႂ်ႈလႆႈၶႃႈ တေမဵဝ်းၼၼ်ႉ။ ဢေႃႈ ဢၼ်ၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈ တေလႆႈဝူၼ်ႉ တီႈၶႃႈႁၼ်ထိုင်ၵေႃႈ ပိူဝ်ႈၶႃႈၵေႃႈ ယၢမ်ႈပူၵ်းပွင်ပၢႆးပိၺ်ႇၺႃႇမႃးလႄႈ မၼ်းပဵၼ်ၶေႃႈဝူၼ်ႉ ဢၼ်ၶႃႈၼၵ်းၸႂ် ပုၼ်ႈတႃႇ ၸိူဝ်ႉၶိူဝ်းႁဝ်းမိူဝ်းၼႃႈ၊ ၼၵ်းၸႂ်ပႃးတႃႇ ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉ ၸိူဝ်ႉၶိူဝ်းတႆးႁဝ်း ဢၼ်သဵင်ႈငိုၼ်းလူင် ႁူဝ်မိုၼ်ႇ ႁူဝ်ႁဵင်သႅၼ် သူင်ႇလုၵ်ႈၵႂႃႇႁဵၼ်းၼွၵ်ႈမိူင်း။ မီးၶႃႈၼႆႉ တႆးၵေႃႉၶႃႈ ဢဝ်လုၵ်ႈၵႂႃႇႁဵၼ်း သဵင်ႈႁူမႃးၶႃႈ၊ ႁဵၼ်းမႃးၶႃႈ သဵင်ႈ 1 ပီၼႆႉ 1000 သႅၼ်ၶႃႈ။ ၽိူဝ်ႇမႃးလုၵ်ႈမႃး ၸၢင်ႈႁဵတ်းၵၢၼ်ၼင်ႇၶႃႈၼႆႉ ဝႃႈႁိုဝ်ၶႃႈ။ လုၵ်ႈလၢၼ်မႂ်းၼႆႉ မႂ်းယႃႇႁႂ်ႈသူင်ႇဝၢၼ်ႈၼွၵ်ႈမိူင်းဢေႃႈ၊ မႂ်းသူင်ႇမိူင်းၼႆႉၵေႃႈလႆႈဢေႃႈ၊ မေႃမႃးမိူင်းပုၼ်ႉ မၼ်းၸၢင်ႈမႃးၸႂ်ႉၵႃႈလႂ်တီႈၼႆႈ။ ႁဵတ်းႁႂ်ႈမၼ်းလႅပ်ႈၽၢင်ႁဝ်းဢိတ်းၶႃႈဢေႃႈ၊ ႁဵတ်းႁႂ်ႈႁဝ်းလႅပ်ႈၽၢင်ႁဝ်းဢိတ်း။ ၼႆႉၶႃႈ ဢမ်ႇလႆႈသႄႉဝႃႈ ၸိူဝ်းဢၼ်သူင်ႇလုၵ်ႈၶဝ်ၵႂႃႇၼွၵ်ႈမိူင်း၊ ၶႃႈၶႂ်ႈဝႃႈ ပေႃးၵႂႃႇသူင်ႇႁဵၼ်းမႃးယဝ်ႉ ႁဝ်းတေဢဝ်မႃးၸႂ်ႉၵႃႈလႂ် ဢၼ်မၢၼ်ႈၶႂ်ႈဝႆႉယိူင်းမၢႆပၼ် ႁႂ်ႈႁဝ်း တမ်းဝႆႉပၼ်ယိူင်းမၢႆ ၵႂႃႇလႄႈ ၵႂႃႇႁဵၼ်းမႃး ပေႃးမႃးသုတ်း တေလႆႈမႃးႁဵတ်းဢၼ်ၼႆႉ။ ပေႃးဢမ်ႇၼၼ် ၶဝ်ဢမ်ႇမႃးႁႃႁဝ်းၶိုၼ်းၶႃႈ၊ ပေႃးဢမ်ႇမႃးႁႃႁဝ်းၶိုၼ်း ၽိူဝ်ႇႁဝ်းထဝ်ႈ ဢဝ်ငိုၼ်းၵေႃႈဢမ်ႇႁႃလႆႈယဝ်ႉ လုၵ်ႈလၢၼ်ၵေႃႈဢမ်ႇယူႇၸွမ်းႁဝ်းယဝ်ႉ ၵမ်းၼႆႉ ၸႂ်တူၵ်းၶႃႈ။ သင်ႇၶႃႇရႁၢၼ်းၶဝ်ၶႃႈတႄႉ တိုၼ်းမီးၸၼ်ႉၸွမ်လူင်ပုတ်ႉထႁဝ်း ၵေႃႈၵျွင်းဢဝ်ႁူင်းႁဵၼ်းၽႄမၼ်း ၸၼ်ႉသွင်ၽႄၵေႃႈ တေမီးမႃးၼမ်လႄႈ တႃႇသူၸဝ်ႈၼႆႉ မီးဝႆႉၶေႃႈယိူင်းမၢႆ။ ၵူၺ်းၼႃႇ သူၸဝ်ႈတေပဵၼ် ၶႅပ်းတွင်းႁႃႉ ၶႅပ်းငိုၼ်းႁႃႉ ၶႅပ်းၶမ်းႁႃႉၼႆႉ ၸိူင်ႉၸဝ်ႈသြႃႇသုၶမ်းႁဝ်းဝႃႈ ယူႇတီႈသူၸဝ်ႈသေ ၶတ်းၸႂ်ၼၼ်ႉဝႆႉ။ တေႃႈၶႃႈၼႆႉ ပဵၼ်ၵူၼ်းတႅမ်ႈပိုၼ်းၵေႃႉၼိုင်ႈလႄႈ တေႃႈၶႃႈႁၼ်ၼႂ်း တႆးႁဝ်းၶႃႈၼႆႉ ဢေႇၸူႇ ဢၢႆႇၸူႇ ဢီးၸူႇၼႆႉ ႁဝ်းၶႅၼ်းၼႆႉ ၵူႈၵေႃႉၵူႈၸဝ်ႈၶိုၼ်းၼႃႇ။ မိူဝ်ႈၶႃႈတႅမ်ႈပပ်ႉၽဵၼ်ႇၵေႃႈ ၶႃႈၼၼ်ႉၼႃႇ ၶႃႈလႆႈၽဵၼ်ႇဝႆႉ လုၵ်ႈဢွၼ်ႇတႆးႁဝ်းၼႆႉ ယၢင်ႇၶၢႆၶႃႈ။ လွင်ႈၵပ်းသိုပ်ႇပိူၼ်ႈၵေႃႈ ၶႅၼ်းၶႃႈ၊ ပၢႆးပိူၼ်ႈၵေႃႈ လီၶႃႈ။ ၵူၺ်းၼႃႇ မၼ်းပဵၼ်သင်လႃႇ၊ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈႁဝ်းၶႃႈ ဢမ်ႇမီးသုၼ်ႇတိုဝ်ႉတၢင်း လီတႃႇတေလႆႈၽဵၼ်ႇ။ ၽဵၼ်ႇၼႆႉ ၵွပ်ႈမိူဝ်ႈဢမ်ႇမီးၵၢၼ်ပႂ်ႉဝႆႉပၼ် ပုၼ်ႈတႃႇႁဵတ်းၶႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼၼ်လႄႈ ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉႁဝ်းၶဝ် ၸိူဝ်းဢၼ်ႁဝ်းၶႃႈ လႆႈမႃးၸွမ်းၵၼ်လႄႈသင် သင်ႇၶႃႇၸဝ်ႈၶဝ် တင်းသဵင်ႈ ဢၼ်မႃးမီးယူႇၼႂ်းႁွင်ႈၼႆႉလႄႈသင် ၶႂ်ႈႁႂ်ႈပဵၼ်ၶေႃႈဝူၼ်ႉသူၸဝ်ႈလႄႈ ၶႃႈလၢတ်ႈဝႆႉၵူၺ်း၊ ႁဵတ်းၵေႃႈလီ ဢမ်ႇႁဵတ်းၵေႃႈလီ ယူႇတီႈတၢင်းႁၼ်ထိုင်ၶႃႈ။ မၢင်ၽဵဝ်ႈဝႃႈ ဢၼ်ၶႃႈလၢတ်ႈၵေႃႈ မၼ်းတေၽိတ်းၵေႃႈ ပဵၼ်လႆႈယူႇ၊ ဢၼ်ယူႇတီႈသူၸဝ်ႈ တႅပ်းတတ်းၵူၺ်း။ ဝႆႉၵႃႈၵေႃႈ ပဵၼ်ၵႄႈႁဝ်းၶႃႈ ဢဝ်ၵုင်ႇဢဝ်မုၼ် ယႃႇႁၼ်သင်ႇၶႃႇႁဝ်း ၸိူဝ်းလႆႈမႃးႁဵၼ်း ယုၵ်ႉယွင်ႈၼမ်ႉၸႂ် ပေႃႈဢွၵ်ႇမႄႈဢွၵ်ႇ တင်းၼွင်ႉတင်းလင် ဢၼ်ၸွႆႈထႅမ်ပၼ်ၼႆႉ ႁႂ်ႈလႆႈမႃးႁဵၼ်း ၸိူင်ႉၼႆၶႃႈ။ ၵူၺ်းၼႃႇၵေႃႈ ပေႃးႁဵၼ်းယဝ်ႉ ယႃႇပေဢဝ်ၶေႃႈယိူင်းဢၢင်ႈႁဝ်းႁၢႆ၊ ပၢၼ်ႇတၢင်ႇပျေႃႇမီးလႄႈ ပိၺ်ႇၺႃႇယေးသၼႆႉလႄႈ သိၼ်ၽူႈတေႃႇပိၺ်ႇၺႃႇယေးသၼႆႉမႃး ၵဵင်းလူၵ်ႈပႃႇသေလုၵ်ႈ သူးတၢင်းၼႆႉ မီးၵုင်ႇၸူၵ်ႈပႃႇလႄႈသေ